Kau berkeket ya? Man, bisa ada itu. Simen dong ya, men dong ya, kejap kan? Jalan dong ya terus main. Ada apa nih? Nai Pagindar Julu. Dong ya, nemu. Hai guys. Kami lihat ya guys. Tenang, itu malam kan sana. Tahun baru. Jalan. Mula perkilon kin sadai, Mesran, oh, nggo mbue i. Wah. Engko ne mo anakna deng. I pe mantap i. Ah, dringen. Bagus. Guys.